Frutis e fruts, bundì! Ben cjatâts ancje vuê. Alore vuê o scrivìn une robe intal nestri program di presentazion, li che o vin disegnât i cuninus e i poleçuts. Velu chi. Cemût podìno fâ? Podìn fâ in tantis manieris. Chê plui comude, disarès, che e je cheste. Su la sbare laterâl o cjati proprietât, nin parsore, e chi o viodìn il layout de diapositive, cemût che si presente le diapositive. A pol jessi blancje, come che le vin nô cumò, opûr cul titul e il test, cu la zone par scrivi il titul e il test, che però nus ocupe masse spazi, opûr a 'nd è tantis pussibilitâts, cheste solo titolo. Velu là. In chel câs achì, jo o ai bisugne di fâ deventâ un pôc plui piçui i miei doi poleçuts, no cambiarà nuie par lôr, e o sbassi un pôc i cuninus. Velu là. Chi parsore ce podio scrivi? Beh, podaressin scrivi, par esempli, buine Pasche. Oh, o podìn ancje formatâ chel test chi, podevìn fâlu prime, opûr se lu selezionìn cumò, o podìn lâ a sielzi un caratar diferent di chel che o vin doprât, che al è vignût di bessôl, par default, o podìn lâ a sielzi un altri tipo di caratar che nus interesse, che nus plâs. Par esempli, chel chi. Sì. E o podìn ancje ingrandî, velu ca che al è. Podìn ancje fâ clic clic parsore, lu selezionìn e o podìn lâ a sielzi invezit une dimension diferente. Podìn fâlu un pôc plui grant, tipo di 66. E cumò o podìn ancje lâ a cambiâ il colôr dal nestri caratar. Par esempli, lu fasìn blu, blu. Velu là, un celeston. Ma o podevìn fâ ancje intune altre maniere. Par esempli, podìn ancje fâ cussì, che par esempli ogni letare a pol jessi diferente di chê altre. Par esempli, cheste le fasìn rosse, cheste le fasìn blu, cheste le fasìn zale, cheste le fasìn verde, cheste le fasìn colôr narant. Pasche. Alore, cheste podìn fâle, viodìn se o cjatìn, maron. A podìn fâle, podìn fâle, podìn fâle, podìn fâle. Verde, il verd ca sù, ca jù. S, magenta al dîs. Nin a cirî un altri colôr diferent par no fâ dut compagn, chest fasìn ancje grîs. Al esist ancje chel. A cualchidun i pò plasî ancje il neri. E lì, lu lassìn cussì. Ce podìno fâ cheste nestre biele scrite? Nin a viodi se podìn dâi un efiet. Sì, podaressin fâle jentrâ come une cascade. Sì, mi plâs. Lei se l'ha definide. Come une cascade, l'ha pierdût il, come une cascade. Perfet. Velu chi che al è, però no al clic dal mouse, ma con precedente. Dal bas, invezit che dal bas podaressin fâlu vignî di çampe, podaressin fâlu durâ un pôc di plui, par esempli un secont, e dopo la robe plui impuartante, o podìn dâi une posizion diferente, parcè che la scrite... Forse l'è il câs che a sedi prime di dut. Vele lassù. Provìn a viodi cumò. Presentazione, inizia dalla prima diapositiva. Oh, buine Pasche a ducj, cui poleçuts e i cuninuts. Veju chi. Mandi.